ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. ވަންތަ ކީރިތި ވަންތަ ކުޅަދުން ވަންތަ ރަޙްމަތް ޙަޟްރަތާ، ޙައްޤުވީ ހުރިހާ ސަނާތައް، ޖުމުލަކޮށް ކިޔަމޭ ސަނާ. އުއްމަތުގެ ލޮބުވެތި ރަސޫލާޔަށް، ޞަލަވާތާ ސަލާމް، ވިޔަނުވާ ތަރިތަކުގެ އަދަދަށް، ދަންނަވާ ކިޔަމޭ ސަނާ. އިންސާފަށް ލޯބި ކުރައްވާ އިންސާފްވެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެންނެވި އެންމެހާ ޙާޟިރީން، އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދަ މި މުބާރާތުގަ ވާދަ ކުރަމުންދާ އެކުވެރި ވާދަވެރިން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. އާދެ، ޝައްކެއްވެސް ނެތް، ދިވެހިރާއްޖެއަކީ ހިންދުމާކަނޑު ތެރޭގަ އޮންނަ ރަން މުތީތަކެއް. ނޫފަޅު ވިލުތަކާ، ހުދު ރީތި ދޮންވެލި ތުނޑިތަކާ، މުރަކައިގެ ޗާލު ބަގީޗާއަކީ، މި ގައުމަށް ލިބިފާވާ ޖަވާހިރުތަކެއް. އާދެ، އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިން ދިވެހިރާއްޖެ ސިފަކުރަނީ މި ދުނިޔޭގެ ސުވަރުގޭގެ ގޮތުގަ. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު އިންސާފް ކުރަން ލިބިފާވާ މައުޟޫޢަކީ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން ގައުމަށް ކުރާ އަސަރު. ދަންނަވަންތޯ، ފަތުރުވެރިކަމަކީ ރާއްޖޭގެ ފަސްގަނޑުގަ އެރުވި ގަހަކުން ނިކުތް ނުހަނު ފޮނި އަދި އެހާމެ ހިތި މޭވާއެއް. ދިވެހިންގެ ހިތްވަރާ މިންނަތުން ފަތުރުވެރިކަން ފަށާފާ ވަނީ 1972 ވަނަ އަހަރު ވަރަށް އާދައިގެ ގޮތަކަށް. އެހެން ނަމަވެސް، މިއަދު ދިވެހިރާއްޖެއަކީ ފަތުރުވެރިންގެ މެދުގަ އެންމެ މަގުބޫލު، އެއް މަންޒިލް. ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން ގައުމަށް ނުހަނު ގިނަ ފައިދާ ލިބޭ. ދަންނަވަންތޯ، ފަތުރުވެރިކަން ފުޅާވެ 2010 ވަނަ އަހަރު ލޯކަލް ޓޫރިޒަމް ތައާރަފް ވެގެން ދިއުންވީ މި ގައުމަށް ދިއްލާލި އަލި ވޮށަކަށް. މިކަމުގެ ސަބަބުން ވަޒީފާގެ ފުރުސަތު ފަހިވެ، ފަރުދުންގެ ފުދުންތެރިކަން އިތުރުވެ، ބޭރު ފައިސާ ލިބޭ މާތް ދޮރާއްޓަކަށް މިކަން ވެގެންދިޔަ. ދަންނަވަންތޯ، ފަތުރުވެރިކަމަކީ ދިވެހި އިގްތިސޯދުގެ ރަންބިސްއަޅާ ކުކުޅު، އެހެން ނޫންތޯ؟ އާދެ، ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން ގައުމަށް ލިބޭ ފައިދާޔާ އެއްގޮތަށް ލިބޭ ގެއްލުންތައްވެސް ނުހަނު ގިނަ. ދަންނަވަންތޯ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޖުތިމާޢީ ފޭރާން ވީދި ކުދިކުދިވެ ވަނީ ނޭވާ ހޮޅިއަށް އެރިފަ. އިސްލާމީ އަގީދާ ބަލިކަށިވެ، ޒުވާން ޖީލު މަސްތުވާތަކެތީގެ ވަބާގާ ޖެހި ފަނާވެއްޖެ. މީ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ އާއިލާއެއްގެވެސް ހިތުގެ ވޭނީ އުދާހެއް. އެހެން ނޫންތޯ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ނިންމާލަމުން ވެސް ދަންނަވާނީ، ފަތުރުވެރިކަން ތަރައްގީ ކުރަންވާނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން ގެނެސްދިން ރިވެތި އުސޫލުތަކުގައި ހިފަހައްޓާ. އެހެން ނޫނީ، ފަތުރުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން ގައުމަށް ލިބޭ ފައިދާއަށްވުރެ ލިބޭ ގެއްލުން ބޮޑުވެދާނެ. ޝާއިރު ވިދާޅުވެފާވާ ފަދައިން އިޖުތިމާޢީ ބާގަނޑެއް ހެދިގެން އެ ބާގަނޑު ބޮޑުވުމުން އިގުތިސޯދީ ބަޑުގަލުން ބާގަނޑު ހިލާ ނުބެދޭނެޔޭ. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތު.